Itu kole kaku ngasang madi cece, lawang ise madot. Carpon kole nai daku, anak. Jadi kamping hi anak. Oe, di tua, seo lonto torok, olong di kiri, kenu ngomong dia rangin pompa. Terus di nga toto ka, mas mongko, ko telu mongko. Tuas ne watu kali, sing de nggu bae karong. Loro bandak anak. Kut cama-cama, ngasang rewo, ngasang kae, rewo hitu cama ngasang kae. Kalau bae gula ise, serta tak kuliah, ita mata dite, tak bokos. Neka tuwe ringang, neka curu. Anak ko tua. Iyo. Oh, kami itu bagi ranga mana? Maka BPD Desa Langan, Wangkoe, Ketar tu are ngasang, pinda di Ruteng. Ata ke asi tangan. Ole, o tanggu pale kami, neka nggit kami, tuka caleng, te mangan engga, te mangan engga, curu. Neka roben dami kali ga. Pora ma, neka mora kali, atau apa ta? Tidak. Kali atau apa? Atau tidak. Dua orang dami. Ko ami? Kudut tunda mu'u de pucu. Ko anak roben ngasang bakar gede, pada roen ko itu. Ko ata? Terima kasi, eme re'eng tenga salah daku. Iyo, berani la.